Monkol mapu. Ta kuyfi pingepan, pültrülerki kiñe pichüweñi kiñe row mu, kash trüyülerki feychi mu piam. Kisu ta dewmaleluwürki kiñe pingkorkawe, fey mu kash ashngelluwkülerki piam, awla füta tülünkürumi ñi trupol piam. Tañi pue kutran iñche. Kinturki kiñe mülewe chew memeya, awla re pefi lewfü witrulelu müten. Kash wesa dungu ngati. Fey mo kimniekaparkefi mi epu kuyimche engün. Podümkilaymi witrulechi ko pingekerkefuy, ka antü kisu eyti ko putuawfimi ka pikefew iñ pu trem engün. Kay, wesa ngati. Chenajun nga pepi yafüluwwelan, fante punten mekünuan iñche, dewma trofkünuwan. Oy pichi wentru. Dewma rupaylu may feychi wesa dungu, nag antüngetuy, fey mo kiñekelewelu nga küdaw kimniekapay ti, petu iñ llümkünuwnow antü. Fey mo wekonpuylu pu ruka mo mütrümew ñuke. Kiñe rag metawe rulelew, küpalnge ko feypietew. Küdawfelan. Ko ta eymi müngi, femni nga iñ mongen ka. Trukakiafimi, müle ngen ko eyti mo, fey kisu iñ ñuke kimniekaletew iñ pichüweñi. Dunguwki ngen ko engu, uyekelayen iñ chalipuyafiel, fey mo ka elelpukefiyen kullitu, femuechi kisu kimafol tati tuntepu falintukukefiyen feytachi afkenochi che mo. Kiñepüle künotuñmay kisu iñ ñuke iñ ngülam, awla küpa opulkünufilu kisu iñ metawe pu lewfü mo, perumefi kiñe pichü me küntrülen konpurkelu kisu iñ metawe ko mo. Wesa funa ürke ta fa pichüweñi iñ mefol ngati, witrunenyeetew ürme tati, Chenajun awla feypi: Famlay, pichi wentru. Fash uñun mapu ta iñ ñuke ta fa, mapu ta kisu iñchen ta iñ ruka. Pichüngelien rume, fütangelien rume, mülien kimniekayafiel ta fa, fey ti düküluwki, femuechi ingi ta mongen ka. Fey mo monko eymi witunakümelkefilu, eymi mo ka eymi iñ pu che mo wall wiñoleltuafuymün mo. Ritu che ngenayen. Afi.